Удмурт Кенеш огазеяськонын Валентина Ившина куно ӧвӧл, со кулэ адями. 70 аресаз но интыяз пукыны валасьтэм, туала улонэн ӵош вамыштӥсь ӧнерчи. Со ассоциацилэн Ижкарысь Октябрь ёросысь ёзэтэныз кивалтэ. Таяз радэ но ӵектосъёс сярысь вераськон мынэ. Кылем арын мытэмез пайдаен берытскиз, сое туэ азьланьтыны чакламын. Ӵектос шаермылэн кунлыкезлы инъет сётӥсь куинь муртъёслэн синпелетъёссылы сӥземын: Иосиф Наговицынлы, Трокай Борисовлы но Кузебай Гердлы. Ваньмыз синпелетъёс Октябрь ёросын интыяськемын. Пиналъёс бордысен кутским. Со синпелетъёсын тодматскон, виртуальной экскурсиос бордысен, о ведь, собере соосты отчы муры выйытыса. Даже со памятникъёс борды, тани шуом, буре вайыны сяська поныны. Соин аслаз вань, о ведь, шуом, культураез, кызьы со сяськаез поныны кулэ ведь. Отчы лыктэмзылэсь азьвыл соос сомында бугыръяськизы интернетын. Али вераны луэ: синпелетъёс дорын шара лыдӟонъёс, митингъёс, утялтӥськон ужъёс Ижкар школаосын дышетскись пиналъёс понна юнме ӧз ортче. Валентина Ившина шаерамы но солэн палэназ тужгес но тодмо луиз кылем даурлэн 90-тӥ аръёсаз. Со 15 ар ӵоже калыкез дышетонъя министерствоын йӧскалык школаосты азинтонъя ёзэтэн кивалтӥсь луыса ужаз. Ас вакытаз трос кылдытӥзы ведь отын, «Сайкан» ансамбльёс но кылдӥзы, гимназиос, школаос, нылпи садъёс кылдытэмын вал самой, со «Вордскем кыл» журнал, озьы ик Валентина Михайловналэн кичӧлтэмезъя, озьы ик со кылдӥз. Соин ик туж трос вераны луэ Валентина Михайловна сярысь. Ужезъя гинэ ӧвӧл, адямилыкезъя но. Кызьы шуэ Валентина Ившина, соку одӥг кыткетын ужазы тодосчиос, журналистъёс, дышетӥсьёс. Удмурт кылэз азинтонъя кичӧлтонъёслы дурбасьтылӥзы дышетонъя министерство, кивалтэт. Озьы 98-тӥ арлы 300 интые 425 удмурт школаос луизы, нылпи садъёслэн лыдзы 110-лы йылӥз. Мыным потэ, вот та сыӵе со ми аръёсы ӝутӥськем мылкыд, малы ке но усемын дыр, синэмын со шӧдӥське, вот сыӵе мылкыд вань, мон уже аслам ужам опытысьтым сое верасько. Со кызьы ке но лапкемын со мылкыд, мыным потэ, сыӵе огазеясь ядроез ӧвӧл ни отын вот. Туала югдур сюлмаськытэ Валентина Ившинаез но, могӟетъёс уг пукты. Яратоно калыкез понна Удмурт Кенешын, пиналъёс понна проектъёс пыр пайда ваыны быгатэ бере. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».